Sarkozy. Terre natale. E yeke na président ti kama poroso MSCA na ndö ti plateau ti Nofcol numérique. Président, bara ala si. E bara mo mingi, wagosinga. Président, ala peut ti fa tere ti ala na azo so ayeke baa e? Iri ti mbi ayeke Jean Étienne Wilibona. Mbi laa mbi yeke mokonzi ti kama poroso so a iri ni Mouvement Socialiste Centrafricain, so nduru iri ni ayeke MSCA. D'accord. Président, est-ce que ala peut ti kiri na ndö ti zango MSCA na sese jusqu'à na lango ti laso? MSCA ayeke mbeni fini kama poroso pepe. MSCA ayeke ngbere kama poroso so abaa gigi lani na ngu saki oko na bale mbarambara na ndö ni use. Lo so si lo za gere ti kama poroso so na sese a iri lo atene Michel Bengue. Michel Bengue so lo yeke kota wabadalezo na mbege ti Congo so a iri atene député socialiste. Si lo londo na tango so si aita ti e adekongo na mbege ti Baule atene akiri na ahunzi awe, aye ti dictature ahunzi awe, e kiri na ndö ti ye so a iri ni démocratie. Si lo kiri na kodoro. Andara so ayeke na li ti lo mingi, lo kiri lo ga lo za kama poroso so na sese, Mouvement Socialiste Centrafricain, a iri ni MSCA. Na ndembe so lo za gere ti kota kama poroso so na sese, kama poroso so asara kusala mingi, amu maboko na kodoro mingi, na lege ti anzoni akode, na lege ti anzoni awango mingi. Tongana ti so ala hinga, na mbeni ngoi, kota songo tere aga ti da. Président fondateur, lango ti lo aga hunzi. Lango ti lo aga hunzi, e tene e peut ti za kama poroso so angba tongaso pepe. E ga e sara kota bongbi, gbongo lingo. E ga e bongbi, e ga e mu fadeso ita ti e so ayeke André Solege. Lo ga na li ti kama poroso so tongana président. Aga si angu na pekoni kete, président Solege, akete kete awusuwusu so ati na kodro ti e, lo ga lo wara mbeni ye so a iri ni atene le ti ngombe so atene balle perdue, si lango ti lo ahunzi. Aga si fadeso na 2002, e tene e peut ti za kama poroso so tongaso angba pepe, e ga e bongbi, e ga e sara assemblée générale so a tene extraordinaire, si akota amolenge, asympathisant, militant ti MSCA aga amu mbi pakara Jean Étienne Wilibona aza mbi na ndö ti kama poroso so tongana président. E sara kua mingi na kama poroso so jusqu'à na ndembe so. Ni laa e ngba ti tambula na ni titene e sara kusala. Tongana zo so ahinga MSCA pe, ndani laa mbi fa na ala ndo so so. Merci. Président, atene ye so a iri ni parti politique ayeke mbeni ngobo so azo ayeke bongbi tere ti sara kua na ndö ti mbeni ye so a iri atene idée wala pensée. Ndara ti nyen, idée ti nyen laa si MSCA amu ni tongana ngobo ti sarango kua? Na MSCA ngobo ti e ayeke ye so ayeke titene e prévaloir idée ti communauté. C'est-à-dire que abien so e yeke na ni e partager na ya ti société. Tongana ti so ahinga, société capitaliste ayeke nde, société socialisme ayeke nde, et cetera. E privilégier e mingi ni abien social, et cetera. Donc ngobo so amu lege titene amolenge ti kodoro kue abongbi ala kue na ndö ti gere oko titene e sara kusala, et puis aye so kue e wara ni e kangbi na popo ti e titene e exclure zo pepe titene agere ti ngobo ti kama poroso ti e ague na lege ni. Kota kusala so si MSCA ayeke sara na ya ti akpungo li ti lo laa. Mais président, atene mbeni ye laa ayeke gboto ka zo wala ayeke pusu zo si lo engagé na parti politique. Na ti ala, nyen si aso ala na ya ti kode so azo ti parti politique ti kozo asara si apusu, wala nyen si anzere na ala si amu ala, ala engagé tere ti ala na politique na sese ti Centrafrique? Oui, merci. Politique, mbi ga na politique tongana nyen? Tongana ti so mbi yeke baa akota zo, mbi baa mbeni ye so ayeke sara, ayeke tongana match ti football. Mo duti mo baa mo tene non, aerreur ayeke daa, lo so lo sara na lege ni ape, lo sara na lege ni ape. Tongana ton so mo peut ti ga ti sara na lege ni. Mbi li na politique, mbi baa que ambeni kode na ambeni asarango mbeni ye atia ambeni azo. Mais andara so ayeke na mbi, mbi mu ni titene mbi za na disposition ti kodro ti mbi titene mbi sara na kusala. Tongana mango tere na ya ti so a iri atene idéologie ti parti ti mbi, tongana e mu ni e sara na kua na bango ndo ti mbi baa que ayeke gue na lege ni. Bira so si mbi yeke na ni depuis na ngu 2002, si mbi yeke gue na ni jusqu'à laso asi, ayeke tënë titene e bongbi amolenge ti kodro kue titene e kue e tene kodro ayeke ti e, e bongbi tere oko, maboko oko, yanga oko titene e mu kodro na nduzu. Ndali ti so si mbi li na ya ti kamaporo so, si mbi ngba ti tiri bira mingi titene gbongo li ti mbi so aga mbeni nzoni lakue titene tongana moment so si e ga mu kodro awe, e za na disposition titene e baa si changement apeut ti ga daa titene amolenge ti kodro ala duti nzoni wala le bien-être du peuple centrafricain. Atene aturugu kpale wala asioni amolenge ti terroriste so lani aga pika ngombe, amu kodro, a imposer aye na amolenge ti kodro, afâ amolenge ti kodro tongana anyama, apillé kodro. Ala laso akangbi ya ti sese ti Centrafrique, ala mu apréfecture, ala mu asous-préfecture, ala le gbia na ndö ni. C'est comme si RCA ayeke na turugu wala armée wala mbeni organisation titene atumba ala ape. Kodro ti e ala occupé 90% ti territoire ti Centrafrique. Or, en principe, zo so ayeke gbia ti kodro, ye so a iri ni atene constitution, kozo kua ti lo atene lo protéger intégrité ti territoire ti kodro. Mais e baa que arebelle amu. Pensée ti ala na ndö ti situation so e yeke na ni na côté ti gouvernement après na kua so lo yeke sara ayeke tongana nyen? Oui, ita ti mbi, wagosinga. Wusuwusu so aga na kodro ti e so ayeke laso ape, wusuwusu so ayeke na ndembe so si a-ita ti e ti Seleka aga, aga ala tumba na ndö ti mbata ti gbia, kozo gbia ti kodro, ngbiri gbia ti kodro, François Bozizé. Na pokoni Djotodia aga, mais ala so aga so, ala ga ti sara kodro ape. Ala ga na ya ti wusuwusu, ti fango zo, ti sara ye kirikiri. Ala ga ala mu ita zo na ngangu, ala fungba aye so akotara aleke na lege ni. Si aga ti wusuwusu so. Yeke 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 laa ayeke leke ni. Ita ti e ti wali so Catherine Samba-Panza lo ga nga lani ge na tango ti so a iri atene ngurugbia ti nduru ngoi. Lo ga lo sara kusala, lo ga lo za gere ti élection na sese. Gbia ti kodro adeba yanga ti lo atene ni ga ti sécuriser kodro ni. Mais mo hinga ayeke ton ti so mbi mu exemple na ndö ti ballon. Mo so mo ngba na gigi, mo baa mo tene lo so ka na ndö ti terrain, lo jouer nzoni pepe. Mbi hinga aye so ayeke passé. Afa zo, asara sioni aye. Ye ni ayeke ngangu, peuple centrafricain ayeke libre encore ape. Toto, mawa na ya ti sewa. Non. Ayeke turu turu a pousser. Gbia ti kodro atene, ye ni apeut ti gue tongaso ape, il faut ama tere na aturugu ni parce que na ndembe so lani Bozizé ahon, aturugu ti e, ya ti ala akangbi. Maintenant, il faudrait que aleke aza gere ti aturugu na sese. Lo pika li ti lo na ambeni angangu ti akodro ti Faranzi na ti a-ita ti e ti mbege ti Russe titene ala leke aformer afini turugu titene atoka ala na ya ti kete kodro so. Na ndembe so akua ni ayeke gue, akua ni ayeke gue, gere ti kua ni ayeke gue yeke yeke. E ga e gue na Khartoum. Khartoum abongbi a-ita ti e so kue so. Ahunda ala nyen la ala ye, nyen la ala ye, ala ma tere tout, ala su maboko na gbe ti mbeti. A-ita ti e aga si ala laa na primature, anommé ala, amu na ala poste, atoka azo ti ala assemblée na ndo wa kue. Mais a-ita ti e mbi hinga ye so ala ye pepe. Ala ngba ti fâ zo, mene ti Centrafrique angba ti sa. Mais e ke gue na élection laa. So ye so e hunda ande ayeke titene que e ma tere déjà na accord kâ que ala duti kpo e sara kodro. Mais ala ma ndo ape, ala ngba ti fâ zo, ça veut dire que so ala kpe ndia ti mbeti so ala su maboko ti ala na ndo ni ape, so yanga ti munzu France atene violation. Il faudrait que gbia ti kodro na a-ita ti e ti turugu ti bendo ti gigi so ayeke ge so, ala wara solution titene acentrafricain so lakue ngu ti le ti ala na toto so angba ti yuru so titene akai. Peuple centrafricain adoit ti souffrir mingi tongaso pepe. A-ita ti e ti bendo ti gigi so ala laa ke duti na, parfois na le ti ala laa ke sara sioni na amolenge ti kodro, ala yeke zi yanga pepe. Mais tongana amécanisme wala mbeni kode ayeke daa so si apeut ti sara titene amu yanga na ala titene ala sara kua wala mbeni so amunzu France atene mandat robuste, il faut a utiliser ni titene kodro ti e angba lakue lakue titene abaa pasi tongaso pepe. Taa-tënë mbi tene kodro ti e ahu pono mingi. Mais gbia ti kodro ayoro maboko na azo ni ala ye ape. Ayoro maboko na ala lakue ala ye ape. Mais finalement nyen la e peut ti sara? Nyen la e peut ti sara? Gi wango so mbi mu na gouvernement titene que ala mu responsabilité ti ala en tant que adirigeant ti kodro titene que ala sara titene ngu ti le ti peuple centrafricain angba ti tuku lakue lakue mingi ape. Tënë so mbi peut ti tene na ala na ndö ni laa, wagosinga. Monsieur le Président, ala tene gbia ti kodro ayoro maboko na azo so ayeke fâ azo, ayeke sara kirikiri, na azo so ayeke fâ azo, ayeke sara kirikiri ayeke yeda ape. Mais gbia ti kodro lo ke titene ti yoro maboko nga na azo so ayeke angbere awaporoso so si ala yeke kpe na peko ti bira so, ayeke na kodro wande, parce que ambeni go alondo atene il faut asara mbeni fini bongbingo tere so a iri atene dialogue inclusif, so abongbi amolenge ti kodro kue sans titene aza mbeni na tere ni. Mais e pensé que na RCA tënë ti dialogue so aga gi tënë ti mbeni ye ti nzima, ayeke nguru na tere ni, ayeke gonda azo so ayeke fâ azo, ayeke mu lege na ala titene ala fâ azo encore. Mais aye titene abongbi amolenge ti kodro so ayeke avrai molenge ti kodro na tere ti table adekongo, atene tënë titene go oko aga si asara ye. Ala pensé ti ala nyen na tënë ti bongbingo tere ti mbeni dialogue inclusif? Est-ce que ayeke trop titene azo toujours abongbi tere, ama tere? Wala asara alingbi awe, dialogue a besoin ti duti daa encore ape? Non, na mbi dialogue adoit ti duti, ayeke duti lakue lakue. Dialogue de trop ayeke daa ape. Ayeke na temps ti akotara ti e giriri so ala yeke na kota gbe ti mbeni keke. Tongana mbeni wusuwusu ayeke daa, ala bongbi tere ti ala yo, ala tene tënë. Dialogue adoit ti duti so ayeke permanent, ayeke lakue lakue. Tongana ti so si asara ague ape, il faut abongbi tere encore. Mais lani e pika patara e tene so tongaso, mais la apassé, si so tongaso angba ti so nyen la apassé. A iri amolenge ti kodro kue. Lani dialogue so apassé ague lani kâ, ayeke dialogue so abongbi a-ita ti e ti gouvernement, abongbi a-ita ti e ti aturugu kpale. Akama poroso so ague lani ala yeke observateur, et cetera, ambeni azo ti société civile. Mais tongana ye so kpale ni angba ti gue si vraiment alingbi titene e sara dialogue, il faut e sara dialogue ni. Alingbi titene a iri azo, agbia ti kodro, aNdotodia, ala so tout, aBozizé kue ti kiri ngbanga ti tënë ti kodro ti siriri. So atene na yanga ti amunzu français atene la paix n'a pas de prix. Si ye so e peut ti sara titene siriri aga na kodro ti e, vraiment mbi yeke na pekoni, mbi yeda titene apeut titene e bongbi tere encore ti ma tere ngbanga ti siriri ti kodro ti e. Tënë so mbi yeke na ni titene mbi mu na ala na ndö ti tënë ti siriri so laa. E profité biani e continué nga na yanga ni, ala londo ti tene tënë titene abongbi azo kue. E ma nga rumeur so ayeke circuler na Bangui et puis na position ti azo so ayeke diriger kodro na kengo tënë ti kiringo ti ngbere gbia ti kodro François Bozizé, ala so ayeke waporoso. E hinga que ala waporoso, ambeni amoment ti ngangu ayeke ga ka daa so des fois ala peut ti kpe ague ahonde tere ti ala na kodro wande, mais ala gi lege ti kiri na kodro ti ala parce que combat ti ala ayeke ngbanga ti kodro ti ala, ti peuple ti ala. Ala pensé ti ala tënë ti nyen na ndö ti tënë ti kiringo ti ngbere gbia ti kodro François Bozizé? Oui, ti kiringo ti angbere gbia ayeke gi ti François Bozizé oko ape. Gbia ti kodro ti e Ndotodia kue lo yeke na gigi. Donc, mbi yeke contre ape. Tongana acondition tout aréuni titene Bozizé akiri na kodro, ayeke nzoni lo kiri na kodro ti lo, lo ga lo duti na kodro ti lo. Ita ti mbi, kodro wande ayeke ngangu mingi titene mo duti na kodro wande so ayeke kodro ti mo pepe. C'est-à-dire que asewa ti mo ayeke nde, mo yeke nde gi mo oko, ayeke pasi mingi. Tongana alege ni ti gango ni titene Bozizé aga titene lo ga lo contribuer na kodro ti lo, kua ti kodro ti lo, na siriri ti kodro ti lo, mbi hunda titene aza lege na lo, lo kiri. Mbi peut titene mbi ke titene Bozizé akiri pepe. Apeut ti duti aussi mbi so mbi yeke kama poroso, mbi yeke na mbeni kodro wande. Mais mbi souhaiter aussi ti kiri na kodro ti mbi, parce que kâ so ayeke kodro ti mbi pepe. Mbi yeda titene François Bozizé akiri na kodro ti lo, République centrafricaine, si tongana gere ti lege ti kiringo ni kue ayeke na lege ni. Tongana ti so mbi ma lani, ita ti e Ngouazika atene mbeni tënë, atene non, gbia ti kodro ake titene Bozizé akiri ape, mais angba ti baa lege ti gere ni titene lo kiri. Tongaso ayeke nzoni mingi. Ok, monsieur le Président. Monsieur le Président, e hunda ala nga na ndö ti tënë ti élection, parce que e tene tënë ti occupation ti territoire na asioni amolenge ti kodro so ayeke na ngombe, e tene tënë ti kiringo ti ahomme politique so ayeke na exil, e hunda nga tënë na ala na ndö ti élection. Kodro ayeke occupé, ahomme politique so ayeke peut-être très influent kue na ya ti kodro ti ala, ake titene ala kiri, élection ni so ayeke gue so ayeke duti ande élection ti nyen? Est-ce que ayeke mbeni élection so apeut ti duti taa vraiment élection wala azo so ayeke gbu ngombe na ya ti kete kodro ayeke influencer ngbanga ti intérêt ti mbeni azo so ayeke en place? E hinga ape, mais ala pensé que na temps so e yeke daa so, est-ce que mbeni nzoni élection apeut ti duti daa na RCA? Élection na ya ti condition so e yeke daa so, titene élection ayeke daa laso, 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 ayeke impossible. Date ti élection après so e ngba na ngu 1 na nze wala 6 tongaso. Mais e ma gbia ti kodro na tënë ti lo lo tene élection ayeke duti daa. Ça veut dire que mbeni plan ayeke daa titene asécuriser ando ni titene élection aduti daa. Ita ti e, yaya ti mbi Martin Ziguélé ti MLPC, lo kue lo tambela tongaso. Lo tambula na ya ti kete kodro, lo ga lo tene, na mara ti bango ndo so ni baa so, élection apeut ti duti daa pepe. Dengo gapa ayeke duti tongana nyen? Parce que tongana mo gue ti de gapa, il faudrait que mo ke gue, il faut kodro ni ayeke bien si. Mais azo ayeke na maboko ti ala na ngombe, ala peut ti mu nyon ye kirikiri, apika ye na ndo ti mo. E ke perdre akota leader ti kodro ti e. Ita ti mbi, yaya ti mbi kue Cyriaque Gonda ti PNCN, lo kue lo tene tënë na ndö ni. Lo tene non. Ala kue, principe ti élection ni zo oko ake ape. Lango ni zo oko ake ape. Mais e ye titene kodro ni aduti sécurisé. E hunda na azo ti bendo ti gigi, e hunda na gbia ti kodro, na nguru-gbia ti lo titene ala bongbi, ala ma tere titene a-ita ti e so a-commencé titene amu ngangu na mandat robuste tongaso na a-ita ti e ti Nations Unies, a-FACA so asigi so ala yeke mingi, aza ala gue na ndö ti terrain, a-ita ti e so ala ti respecter amango tere ti mbege ti Khartoum ape so, atomba ala, ala gue na ya ti aye ti so, aye ti désarmement so, ambeni a-DDR ni so ayeke na rapatriement. Ala so ayeke na kodro ti ala ayeke ge ape, ala kiri na kodro ti ala, ala za kodro ti e Centrafrique yamba, e gue na élection, e choisir fini gbia ti kodro ti e, titene e leke kodro ti e so angba na peko mingi. Merci. Président, tënë na ndö ti amaseka. Maseka ayeke ye so ayeke na gonda ti plateforme ti Nofcol numérique, tiri ti e ayeke titene maseka ti Beafrika alondo, le ti lo azi, lo wara ndara et lo assumer responsabilité ti lo en tant que force vive ti kodro. Tënë ti nyen, bango ndo ti nyen laa ala yeke na ni, ala so ayeke makonzi ti kama poroso, na ndö ti seduti ti amaseka ti RCA? Oui, na MSK, e ye titene e reconnaître avaleur ti amaseka so a iri ni jeunesse. Lakue tongana akota kama poroso atene tënë, atene, la jeunesse, le fer de lance, et cetera. Mais ayeke mawa mingi na MSK so e baa que jeunesse ni ayeke utiliser ala na nzoni fin ape. Tongana mo baa mbeni jeune so lo londo, mo ga mo wara lo, mo hunda lo mo tene mo sara kua ti nyen, atene non, ni ke kpe gi na moto, ni ke kpe gi na taxi-moto, ni ke pusu pusu, et cetera. Lo yeke na diplôme ti lo, lo yeke na doctorat ti lo, et cetera. Ayeke mu ala, ayeke utiliser ala na ya ti rébellion, et cetera, parce que ala yeke désœuvré. Mbi hunda titene si tongana fade e yeke na asociété, e créer a-entreprise, ka jeunesse so ala peut ti perdre temps ti ala titene ala gue ala mu ngombe pepe. Oui, jeunesse centrafricaine mbi baa ala yeke divisé. Na MSK e sara ngangu mingi, e yeda titene ala bongbi tere ti ala, ala manda ambeni anzoni kode. Anzoni kode so a iri atene auto-entrepreneuriat. Même na ndö ti base ti ye oko ape ala peut ti sara mbeni ye, parce que gouvernement ayeke na difficulté. C'est pourquoi mingi ajeune ni ayeke mu ala na kua ape, ayeke associer ala na ndö ti akota ambeni adébat politique ape. Alors que na milieu ti ajeune ni, ala kue laa ayeke gi ajeune so ayeke gi inutile ape. Ambeni ajeune so ala yeke na akota makanda wala adiplôme, mais ala yeda ti sara kusala na kodro ti ala. Ayeke tene so a-ita ti e ti mbege ti Quimper, même ala ti Nantes a-expliqué na mbi laa. Atene na mbi atene non, ani manda mbeti ahunzi awe. Ani obligé ti ngba ge ti sara sale boulot, parce que kua ayeke na kodro ni ape. Si mbi tene a-ita, e peut ti créer kua, ayeke gi kua titene mo gue na ya ti bureau wala nyen ape. E sara ye so a iri ni auto-entrepreneuriat, e yeke za mbeni système, mécanisme en place. Donc so ambeni a-ita ti e so na mbage ti Bénin mbi yeke faire venir ala, ambeni apartenaire ti MSK, titene ala ga e bongbi tere na ajeune so, e fa na ala système ti auto-entrepreneuriat, c'est-à-dire que tongana nyen laa na ndö ti kete kete ye so mo yeke na ni mo peut ti ga riche. Mo peut ti ka goro, mo peut ti ga riche, mo peut ti ka makara, mo peut ti ga riche. Ayeke gi kode ni laa si amanqué. Mais e yeke za système ti kode so na sese na ya ti MSK, ayeke gbu li ti yeke yeke na akode ti ambeni akodro wande so mbi yeke gue daa mingi ti mu angobo, e mu ni oko oko, e bongbi ni titene e sara titene e renforcer capacité ti jeunesse centrafricaine titene que ala ku gi teti gouvernement pepe. Gouvernement ayeke na difficulté économiquement. Tongana ti so e tene ge, a-ita ti aturugu kpale amu akodro. Donc a-économie ti kodro, aye ayeke ga mingi titene acréer emploi pepe. Donc na e na MSK e yeke sara, parce que mouvement socialiste sur le plan social, e yeke mu a-ita ti e ti fa na ala ngobo ti so a iri atene sarango ti maboko wala auto-entrepreneuriat titene a-aider gouvernement, titene e créer mingi mbeni atmosphère ti ajeune na ya ti domaine privé que titene ala ku gi na niveau ti État. Donc ayeke kota tiri so mbi président mbi ngba ti sara ni titene asara titene a-ita ti e jeunesse ala hinga existence ti ala, ala wara place ti ala na ya ti kodro ti e so ayeke République centrafricaine. Président, e ke hunda ala titene ala tene tanga ti tënë so ala peut ti tene na amolenge ti kodro tout. Na élection ayeke ga nduru. MSK ayeke ku nyen na côté ti amolenge ti kodro? Appel ti nyen laa MSK ayeke na ni tene ti amolenge ti kodro so ayeke na kodro wande na ndo dunia mobimba tout? Mara kode ti nyen, bango ndo ti nyen laa ala doit ti baa na ndö ti kodro ti ala? Yengo kodro ti ala doit ti duti tongana nyen? Oui, merci. A-ita ti e so ala yeke na mbege ti diaspora, e na ala e wara tere, mbi tene tënë na ala. Mbi tene attention, ayeke danger laa ala yeke gue na ni so. C'est-à-dire ala gue ngbii ti girisa kodro ti ala. Ala ngba ge, ala yeke critiquer ye so kâ. Mais il faut ala ga na ye so atene pierre ti contribution na kodro ti ala. Mais mbi tene na ala, mbi tene a-ita ti e centrafricain. Le Centrafricain tout d'abord, e laa e doit titene e sara titene kodro ti e ague na nduzu. Mbi mu kode ti a-ita ti e amalien, ambeni agabonais, aye so ala yeke gi, ala yeke sara ye, ala yeke leke kodro ti ala. Mais na e ge, e yeke tara ti e gi poroso, e tene non, voilà, e yeke critiquer, et cetera. Non. Mbi hunda na ala, maboko na maboko, ala bongbi tere, ala sensibiliser tere ti ala. Titene élection so aga so, ala mobiliser tere ti ala, ala sara élection so ayeke mbeni devoir civique. Devoir civique, a-ita ti e centrafricain. Mbi yeke ma na ambeni azo ni atene non, e voter azo ni awe, azo ni ayeke sara ye ape, e voter azo ni, ala yeke privilégier gi a-ami, connaissance na afamille ti ala, et cetera. Non. Tongana e sara tongaso, ça veut dire que e yeke zi tere ti e, mbeni zo nde laa apeut ti ga ti sara remplir devoir civique ti e na e ape. E kue e bongbi tere ti e, e tene ah, e kue e yeke centrafricain. Mbeni zo oko ayeke na titre foncier ti RCA ape. E bongbi tere ti e, e tene ah, baa so ayeke na lege ni ape, so gere ti ngobo so laa e ye fadeso. Et puis e toto fade zo ayeke ma go ti e. Mais titene e ngba e tene non, e yeke adopter ye so atene fuite de responsabilité, mbi pense que kodro ni ayeke ti ande encore na ya ti du mingi, tongaso e kue e toto tere ti e, e tene kodro ni ati mingi. Ayeke na e centrafricain titene e montrer exemple. Peuple centrafricain ayeke capable. Peuple centrafricain ayeke capable. Mbi baa so mbi kiri na peko, mbi baa na ya ti lango oku na moment so si mbeni kota gbia ti kodro so ayeke Paul Kagame, président ti Rwanda, lo ga so. Mais amu yanga, mo baa turugu, mo baa zo, aza saleté, aleke lege, aleke aye, aza mbamba na tere ti. Mais so e peut ti sara ni, hein? E yeke sara ni, e yeke na ngangu ti sara ni. Mais volonté ni, il faut e sara. Zo ala doit ti mu volonté ni. Na mbi pense que ayeke mbeni kota kusala so e yeke sara. Titene mbi hunda na ita ti mbi ti kama poroso, ala hunda na staff politique ti ala tout, ala aider militant na asympathisant ti ala tout, ala tene tene na ala. Afa na ala tene e sara ye so e ni politique politicienne ape. Il faudrait que e ye kodro ti e, e ye tere na popo ti e. Tongana mo zo mo yeke opposant, mo yeke ennemi ti peuple ape, mo yeke centrafricain. Parce que zo oko ayeke na titre foncier ti RCA ape, e tout ye so kue abongbi e na kodro ti e ayeke gi République centrafricaine oko. Mo gue na ndo mo yeke fier parce que mo yeke kodro ti mo, mais tongana mo gue mo baa kodro ti mba ti mo si mo kiri na kodro, ma ayeke aye ti mawa mingi. Mais e peut ti ngba gi tongaso si e toto e tene kodro ti a-ita ti e ayeke pendere et puis ti e ayeke sioni ape, non. Ayeke na e, e déterminer, e gue e sara choix ti président. E londo fadeso e mu maboko na président ni titene e mu kodro na nduzu. Mais tongana mo choisir président ti mo awe, mo peut ti duti mo ngba gi kâ, mo critiquer ou nyen ape, non. Il faudrait que créer mbeni ye so, mbeni plateforme ti groupement d'idées so i fa ni awe, i ngba i mu ni, i gue. Il y a le ministère de la Jeunesse. I gue tene baa, i tongaso jeune ti i tongaso, i ye tongaso, i ye sara tongaso, mais i commencer ni awe. Ala fa na i kode ti sarango ni na ya ti tel arrondissement tongaso. Mais tongana mo baa gi arrondissement ti ge alondo, mbeni arrondissement so abaa na terrain atene, atype so asara so, il faut e sara ni ge. Ayeke gi kete kete ye ti compétitivité. E sara ni awe so awe, mo ke baa kodro ti e yeke yeke ayeke hon. Ayeke tonga ti so si mo baa na afête ti ajima so. Laso jima peut ti duti na ndo so, amu mbeni budget, aleke lege, aleke kodro ni, aye ni awe. Ayeke gi tongaso la e peut ti sara, ayeke ti magie ape. Mais élection so aga so mbi hunda na ita ti e mingi titene ala za lege ti ala wururu na atene so akiri kete kete, tongana condition ni ayeke daa, ala gue, ala voter, ala rendre sara devoir citoyen ti ala, ala voter. Et puis maintenant awe, e baa lege ti mbeni nzoni kode so e peut ti sara titene e mu kodro na nduzu. E za gi ti diko agbata atene kirikiri, et cetera, tout ça. E ye kodro ti République centrafricaine. Mbi pense na MSK, e œuvrer na ya ti sens so titene kodro ti e ague na nduzu. Titene a-ita ti e kue ahinga atene baa agénie centrafricain ala londo awe, ala yeke reconstruire kodro ti ala. Mais mbi pense que tongana e hunda na génie centrafricain so, et puis e mu acinq verbes ti MESAN so, e appliquer ni, kodro ti e ayeke ga na nduzu. Merci. Merci, Monsieur le Président.